Baru panas, jalan itu berkurang. Jadi itu pasti itu.